နီရာႏစု နော်၊ ခရစ်နေင်ႏ 12 ရာႏစု နီပအိုဝ်ႏ ကအဝ်ႏတိဘက်ကောင်ရီ ကထိုꩻလင်ꩻနက နော်၊ ထိုꩻလင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ၊ ထိုꩻလင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နော်၊ ယိုခါꩻ ဝင်းကဟဲ့ꩻဒါႏ လာအိုဖဲ့ꩻ၊ ထိုင်းဖဲ့ꩻ၊ ကမ္ဘောဒီးယားဖဲ့ꩻ လဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နော်၊ လိုꩻကအုံကဲ တပူလောင်းကင်ကျိုးတဲ့အဝ်ႏ၊ ကထိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့အဝ်ႏ၊ ကကျိုင်တွိုႏလွေꩻ ပင်ႏလယ်ႏဖဲ့ꩻ ထိုꩻတွိုႏထင်ႏ တွိုႏထင်ႏ နော်၊ လွေꩻတဲႏထောင်ႏ နကောန်ပထုံ၊ ဝွေꩻသီးတဲႏထောင်ႏ နကောန်ပထုံတွင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ၊ နန်ကျော်နေငါစုနဝ်ꩻ မွန်ဂိုစမ်းလွဉ်တိုက်၊ တမဲင်လွဉ်တိုက်နဝ်ꩻ၊ မွန်ဂိုစမ်းလွဉ်တိုက် နန်ကျော်နေငါ၊ စဲမွန်ဂိုကျိုင်လွဉ်တိုက် နန်ကျော်၊ နန်ကျော်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လီလိုꩻစံတဲ့ ခွေထိုꩻနထိုꩻ ပငါပငါ၊ နဝ်ꩻမ ဖျော်ခဲတစူနဝ်ꩻ၊ အဝ်ႏအု နန်ကျော်နဝ်ꩻ ထိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ၊ ဖျော်လွဉ်ခါꩻ နကောန်ပထုံ အတွင်ꩻနဝ်ꩻကလနဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ အတဲႏထောင်ႏနစု နကောန်ပထုံ။ အနဝ်ꩻတဲ့ ဖျော်ထိုင်းလိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ လွဉ်တိုက်၊ ကျိုင်လွဉ်တိုက်တဲ့ နီပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ထိုꩻတွိုႏထင်ႏ တွိုႏထင်ႏ ဖျော်လွေꩻခါꩻ တွိုက်ဖေါင်း၊ လွေꩻတဲႏထောင်ႏယင်း ဝေင်ꩻတန်တဖြုံႏ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနဟဲ့ꩻ တွိုက်ဖေါင်း၊ တွိုက်ဖေါင်းဝေင်ꩻနဝ်ꩻစံတဲ့၊ တွိုက်ဖေါင်းခမ်းနဝ်ꩻစံတဲ့၊ ယိုခါꩻနဟဲ့ꩻ ကိင်းမဲတဲ့၊ ယိုခါꩻနဟဲ့ꩻနေမး၊ ကိင်းမဲနဝ်ꩻ စက်ခေါင်းစက်ခါꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတဲႏထောင်ႏလျာ၊ ဝွေꩻသီးတဲႏထောင်ႏ ကိင်းမဲ၊ နဝ်ꩻနီပအိုဝ်ႏမိဉ်ꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ꩻနေမး၊ တွိုက်ဖေါင်း။ ယိုခါꩻနဟဲ့ꩻနေမး၊ နဝ်ꩻတဲ့ စက်ခေါင်းစက်ခါꩻ နီပအိုဝ်ႏတဲႏထောင်ႏလျာ။ အနဝ်ꩻထွူတဲင်တ နီပအိုဝ်ႏ ကတဲႏထောင်ႏခမ်း ကတဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻ ကတဲႏထောင်ႏဒုံ၊ အနော်ရထာ ကကျိုင်လွဉ်တိုက်ထိုꩻသထုံႏ၊ သထုံႏတန်နဝ်ꩻစံတဲ့၊ အနော်ရထာ ကကျိုင်လွေꩻတိုက် သုဝဏ္ဏဘူမိတဲင်တ နီပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထိုꩻထင်ႏခမ်းကောင် တဲႏထောင်ႏခမ်း သထုံႏပေႏ ဝေင်ꩻစီသဲင် နဝ်ꩻနဝ်ꩻ။ ME ကရိုꩻနဝ်ꩻ Myanmar Era တမဲင်နဝ်ꩻ၊ Myanmar Era နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကောဇာသက္ကရာဇ် ယိုခါꩻနဝ်ꩻ၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် မန်းကအဝ်ႏသုင်ꩻနဝ်ꩻ၊ မြန်မာကောဇာသက္ကရာဇ် ကဟဲ့ꩻနေနဝ်ꩻစ၊ အင်္ဂလိပ်ဟဲ့ꩻ Myanmar Era။ အတိုကောက်နဝ်ꩻ ME နဝ်ꩻ၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 458 နဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ တဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻသထုံႏပေႏ၊ အဝ်ႏအု သထုံႏတန်သူနဝ်ꩻ တောထင်ႏ ထီကုတ်ထမ်း ဟံႏကုတ်လော တဲ့ တောထင်ႏကမဲင် တဲ့တောထင်ႏခမ်း ထီကုတ်ထမ်း ဟံႏကုတ်လော၊ တောထင်ႏနဝ်ꩻ ဌာပနာအု သထုံႏပေႏ ယိုခါꩻ စီသဲင်၊ ဌာပနာ စီသဲင်ကိုတဲင်တ တဲႏထောင်ႏခမ်း ဝေင်ꩻတဖြုံႏ၊ ကတ နီပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻသမ် အဝ်ႏသထုံႏတန် ထိုꩻထင်ႏတဲင်တ အီထင်ႏ ထီကုတ်ထမ်း ဟံႏကုတ်လော၊ ကျိုင်တဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻတ၊ အဝေင်ꩻမိဉ်ꩻ စခါꩻနဝ်ꩻ အဗွေႏအွဉ်ႏဖျင်တဝ်း အထင်အမတ်အနေတ၊ စီသဲင်နဝ်ꩻ ဖန်ခမ်း သထုံႏပေႏ၊ ဖန်နေမးစ၊ သထုံႏပေႏတဲ့။ အနဝ်ꩻပေါ တဲႏထောင်ႏသထုံႏပေႏ ထွူတဲင်တ ကောဇာသက္ကရာဇ် 482 နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအီထင်ႏ၊ အဝ်ႏအု သထုံႏကအီထင်ႏ၊ ဖါတရုပ်ထီတဗွေႏက၊ ဖါတရုပ်ထီတဗွေႏနဝ်ꩻ ဌာပနာအု လွယ်ပူ တဲႏထောင်ႏခမ်း လွယ်ပူ။ နဝ်ꩻတဲ့ နီပအိုဝ်ႏတဲႏထောင်ႏဒ်နေနေ၊ အနဝ်ꩻ ကကျိုင်တွိုႏ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1200 နော်၊ နီပအိုဝ်ႏတဲႏထောင်ႏ ဒုံတောင်ႏတီꩻ၊ ယိုခါꩻ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1200 ခါꩻနဝ်ꩻ ထွာကဒုံတဖြုံႏ၊ ဒုံမိဉ်ꩻနမဲင်နဝ်ꩻ တောင်ႏတီꩻ။ အင်္ဂလိပ် ကကျိုင်လွဉ် အုပ်ချုပ်မန်းခမ်း ကကျိုင်လွဉ် သိမ်းမန်းခမ်း အခဝ်ဒေါမ်ဖုံႏ အခဝ်ခိုဖုံႏ၊ အင်္ဂလိပ်လွဉ်သိမ်း ကကျိုင်ထွူ ဖျော်ခမ်းတဲ့ အင်္ဂလိပ်ထင်ႏအုံ၊ အင်္ဂလိပ်လိုꩻမျိုꩻ ကထင်ႏအုံ စနအုံဒီး အု ညောင်ရွှေခနဝ်ꩻ မိုင်းသောက်သူ အုံအသူဒီး အသူသမ် ခမ်းလျားနဝ်ꩻက၊ အင်္ဂလိပ်လိုꩻမျိုꩻ ဝွေꩻသီးဇာတိ အုချာသူနဝ်ꩻ ခမ်းခွ၊ ကကျိုင်လွဉ်အုံမန်းခမ်း အုံမိုင်းသောက်ကွာဒီး ခမ်းလျား ဝွေꩻသီးအုံလတဝ်း။ နဝ်ꩻမ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ထိုမ်ႏခမ်းခွနဝ်ꩻ ထင်ႏအုံခမ်း ဒုံတောင်ႏတီꩻ၊ ဝွေꩻသီး ကျိုင်ဖျော်ထင်ႏ တောင်ႏတီꩻတဲ့ ဒုံဧရိယာနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးမာꩻလဲ မာꩻတန် ဝွေꩻသီးဆို့ꩻခမ်း ဝွေꩻသီးရုံးနဝ်ꩻစံနေ၊ ဝွေꩻသီးကျိုင်ဆို့ꩻ ဝွေꩻသီးရုံးတဲ့ ဒုံတောင်ႏတီꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးဖန်ခမ်း အမိဉ်ꩻ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ၊ ဖန်နေမးစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကတဲႏထောင်ႏ ဒုံတောင်ႏတီꩻနဝ်ꩻ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1200၊ အဝ်ႏအု ဒုံအရန်း ကထွာဝေင်ꩻအရန်းနဝ်ꩻ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1250 ပါဲ။ နေနဝ်ꩻ ခွေစံႏခဲနေနဝ်ꩻ၊ နီပအိုဝ်ႏ ကလဲထောင်ကလဲထုံး ထီဝီဟံႏငမ်၊ နီပအိုဝ်ႏ ကအုံဗာႏ ဖိုလုံးခေတ်ဘဝ၊ နီပအိုဝ်ႏ ကတဲႏထောင်ႏခမ်းထီခရာ၊ နီပအိုဝ်ႏ ကတဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻပကမ်ခရာ၊ မန်းလိုꩻမျိုꩻ ကတဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻပကမ်ခရာ၊ အနဝ်ꩻထွူတဲင်တ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ကတဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻကိင်းမဲခရာ၊ ကတဲႏထောင်ႏ သထုံႏပေႏ လွယ်ပုတ် ဒုံတောင်ႏတီꩻ၊ အင်္ဂလိပ်လိုꩻမျိုꩻ ကတဲႏထောင်ႏဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻခရာ၊ ခွေစံႏကခဲနေယိုနဝ်ꩻ၊ နီတကာႏသီး နီတကာႏမသီး တစဲင်းတဝ်း အဝ်ႏမျိုꩻမုဲင်ꩻ၊ တသျင်တဝ်း အဝ်ႏမျိုꩻမုဲင်ꩻ